Praise the Lord to everyone. May the Lord bless you all. Landa Kahwang moiman pha. And I believe God is going to do very amazing work today. Hüyange tao mong ham tai nang ni üting lak tai nang tenyih Kahwang ngao kaiye moi lantang me hatüo ngan tui ling lak she. The word of God have power to transform our life, to build our life, to rescue us. Hüyange Kahwang ngao me yong wong ngohnang, Kahwang ngao kaiye nang üyin lai jai tam nang ngohnang, Kahwang ngao kaiye nang üyin ling ayi lang ngohnang, Kahwang ngao kaiye nang üyin tam nang ngohnang. Whatever harder situation you are going through today, God is going to deliver you. Hanghi pa situation, hanghi pa chuhai wan ameng man nang, shaoshi ngohnang ki hatüo me Kahwang üyin tamlak tenyih nang üyin pa ngohnang. What you need to do today, we're going to learn from the word of God. Tüokhei teman-e Kahwang üyin tamlak jingne teman üyin hangke ngohlak shi hatüo teman-e leiha. That's true, we might be attending church, we might be going to the prayer services, but yet we are in the sorrowful situations. Tüo üting ngohnang teman-e yomnok kemjing te mapu hatüo ki tai nang, hüyange prayer center teman-e yoplak yom nyui jing, yoplak nyui jing lo hatüo ki tai nang, hüyangpoi teman mongjang mei teman üyin me mong mei yetüo, hüyange ching mei yetüo, hatüo tenyih tengoi she teman üyin me hatüo yetüopu hatüo üting ngohnang. That is true. Sometimes we worry lot of things in our mind and heart. Hüyange hatüo üting ngohnang, teman mongjang me ünyu hatüo ki yong mong shang tai nang, mong a tai nang, hüyange nyam me hatüo ki teman üyin me hatüo ki pei nang. We might be praying for our long. So what we need to do? Tüokhei teman-e Kahwang jingne hanghi linglak shi? The word of God says, we love because he first loved us. Tüokhei Kahwang ngao me ipu-a, iye teman te kenpu jingne teman-e Kahwang te kenpu jing. I today want to encourage you, rather than anything, you started to love God and everything happened for your life. Tüokhei teman-e hanghi pa, hanghi tui shao nange kahtoknyu mei i te üwangne nange hatüo te jang shao me, kahtoknyu mei i te nange üwangne hatüo ken shao me nange üwangne Kahwang ang jing ya, Kahwang te kalak wongpong yang teman-e. Come in the relationship with God and everything will happen for your life. Tüokhei Kahwang shishao te nang peilak wongpong yang, Kahwang shishao, Kahwang yam me nang pa, i shong te yamlak, i shong te peilak wongpong yang. Hatüo nang Kahwang yam me peipu ne meng kemnak shi, üshei iye nang shong te nang te phalak hatüo ngohnang. But that is the saddest reality of our life. When the sickness comes, we started to love God. When the money lack come, we started to love God for the things that we may get it. Tüokhei teman üyin te lao-e yewante lei yewante, aope teman üyin te yong yemeipe takhei ten peipu hipak me nakshi teman-e Kahwang yamlak jing taitüoh. Aope teman te yong shaoshi yatengpu hatüo shinghei ngenyu nang yak me teman yang me yenangpu hipak me nakshi, teman-e Kahwang yamlak jingne hatüo ki hei taitüoh nang. Taitüohpu üyinlan ngohnang. When the things happens according to us, we praise, we worship, we love God. When the things not good according to us, we backslide. Hüyange aope teman üyin me yong wongnange, üne yong wotopu hipak me, Kahwang te yoppei kemlak Kahwang teman-e te itüoh yetüoh, pe teman-e Kahwang pe meinang, hüyange teman-e aope peiya pei teman üyin te shaoshipu peipu nakshi teman-e Kahwang te itüoh nang. But I want to encourage you. Hüyangpoi tao hatüo me yaphan yange numan te ihupu-a, Come in the relationship with God for all the time of your life. Love him because he loved us first. Tüokhei teman-e hatüo üshei ange tüoyange Kahwang shishao phei teman-e peiyange teman-e Kahwang phei hipak phei me wangnyak wang ngaiye hatüo ki relationship teman-e i phei build up ne menglak wongpong yang, hüyange hanghi ne jiapoi iye moheiman tamlak hangjingne teman-e ken sha me Kahwange teman te kenyangki. So whatever situation you are going on, whether it is a family problem, it is a money problem, it is a sickness, today on you started to love God with your whole heart. Tüokhei tenyih me wange nange hanghi nang üyin te peipu shaoshi yatengpu ne jia, shinghei ngenyu ne jia, hüyange nang üyin te peipu takhei ten ne jia, üshei hatüo te nyam me mong shange ta tei, hüyangpoi üwangne Kahwang shishao te peiyange Kahwang yampu ne meng keman nang te hatüo üshei tang me tolei meiye tamlak nang üyin tang me meiye tamlak Kahwang yam ngohnang. You started to love God with the deeper of your heart. Tüokhei teman-e Kahwang te kalak, üwangne Kahwang te kalak wongpong yang. You know, loving God has a power. I can prove you from the Bible. Psalm 91 verse 14 says, Tüokhei hatüo Kahwang te kenpu kaiye teman te yong wongnangpu, wongphanang, ya Kahwang te kenpu kaiye üshei she me lam phei linge tamnang. Hatüowa hanghi ngaipu shishipu ne meng me teman-e Taolahiem 91 verse. 91 verse hatüo me iye ngohnang. Here it says, because he loves me. Hatüo me Taolahiem me iye ngohnang, hangjingne iye üte yong kenyangki sheyangnang, says the Lord. Hüyange Kahwange inang, Kahwang ipu ngohnang. I will rescue him. Hüyange Kahwang ipu-a, taowe nanga ampu nyu jing me ma ngoh yahpoi, ampu kenting ne nang ye ngoh yahpoi, hatüo kenting me tao yene tamlak, yame ye tamlak-a tao ngohnang ja she Kahwang iye ngohnang. When today you and I love God, tüokhei tenyih teman-e Kahwang te nang hei taowe Kahwang te kenpu ne meng kema, God cares for you, cares for me. Kahwange nang te care ne mengnang, hüyange iye üte care ne mengnang, iye üte paonang, nang te Kahwange paonang. Shadrach, Meshach, Abednego, they gone in the fire. Aope Shadrach, Abednego iman, Meshach iman, aope iman hatüo, ate ye yahpei, ate ye, ate sheppu hipak me. They were walking inside the fire. Hüyangpoi aope iman ate shep yahpei, ate sheppu hipak me iman-e, a me iman-e jake yewon, hüyangpoi a tang me iman kempu teman-e jayangki. Even God came down for him, them. Hatüo hipak me noi Kahwang iman tangte yupu teman-e ngenang. Because, hangjingne, why they are able to walk inside the fire? Hangne iman hatüo a yong me iman kem okpu shi? It is not written they were praying. Hatüo me iwe, iman-e hatüo me yoppu yeje, iman-e yoppu yeje, hatüo a me yoppu yeje she hatüo me. They are walking. Hüyangpoi iman-e kem ngohyangki. Why? Because they have relationship with God in every day of their life. Hangjingne shepu ne meng kema iman-e, nyih jai ya jaipu me iman-e Kahwang phei relationship, yonge mongjongpu, hatüopa sempa kia, üne iye ütinglakpu mongjonge, yelanpu wu shapu kia hatüo, Kahwang phei relationship iman-e build up ne menge tepu jingne Kahwang iman phei ompu teman ngenang. So when you start your day with the prayer and the worship and the word of God and keep relationship with God and love God, God going to save your life. Tüokhei nange aope nange Kahwang phei tam halak jingne, Kahwang phei ching hei japlak jingne, Kahwang phei nang üyin üshei phane phalak jingne nang aope ükong wang yahpei, hatüo üshei tang me Kahwange hatüo me linge tamlak, nang üyin te yane tao yemlak, nang üyin te moiman tamlak Kahwang yah ngohnang. So when you are hearing our sermon, keep praying in your heart, God, let me love you more than anything else. Tüokhei nange aope temi jing sermon, aope hatüo Kahwang ngao jaipe, hatüo hipak me nange Kahwang phei relationship, hatüo Kahwang phei nange ching hei jape yop ne ngang ya. O Kahwang, taowe nang phei hatüo kia, nyih phepu me, ya phepu me, ya jaipu me, taowe nang phei relationship hatüo kia build ne meng ne tam pha she. Say that, "Oh Lord, let me be love you, whether situation go good, whether situation goes bad, but let me love you more than anything else." Tüokhei nange hatüo kia hipak phei me, Kahwang, nange üte üwangne tao nang te ken she me, nang yam she me, nange üte yamyangki, nange üte kenyangki. Hatüo kia hipak phei me taowe nang te kenpu phei, hipak pheipu me nang tai taopu me hatüo kia ngohne tam pha she nang hatüo kia Kahwang phei ching hei jap. As you are hearing this word, you are touched by the Holy Spirit and you are being healed in your place right now. Tüokhei tenyih nang hatüo sermon jaipu kaiye, hatüo Kahwang ngao jaipu kaiye nang üyin me hangye ngoh hatüo üsheiye, tenyih nang mei tamlak she. I believe the Lord's almighty hand is overcoming over your life and you're going to be healed today. Hüyange nang üyin me hanghe lam yewangpu ngoh yahpei, üshei tang me Kahwange mei tamlak tenyih hatüo Kahwang ngao jaipu kaiye. Oh, my dear sister and brothers, you are going to touched by God. You love God, God will heal your life. Tüokhei tao kenpu nyanao jeinaolan, nange Kahwang te kenpu ne meng kema, üwangne Kahwange nang te kenpu, Kahwange nang üyin linge tam. Come in the relationship with God. Tüokhei Kahwang shishao te teman pei ha. Don't think that we cannot love God. Tüokhei nange tatai teman Kahwang te yekelak she, hüyangpoi hatüo ki teman ye. Many people speak, "He loves us first, we cannot love God." Tüokhei teman mepu kahtalan-e iye tainang hatüo kia, üwangne iye üte kenyangki, teman Kahwang te yekenpoi kenpoi hanghe wongpong she teman hatüo kia laili pa tai ngohnang pei. But my dear brother and sister, until you not love God, Tüokhei tao kenpu nyanao jeinaolan te ihupa, ao nange Kahwang te ken manyah manyahpu ne meng kema. Because love is from two side, not it is one way. Tüokhei kenpu-a teman-e kahta shi ja sha me wongpong yeje yangpoi, kahta mu i me kenpu ngohpu nakshih hei tao wongpong ngohnang. He loved us first when we were sinner, we do not know him. Aope teman-e ünu me ngoh yahpei, kahtoknyu ünu me ngoh wante iye teman, i yeshingpu hipak me teman te Kahwang iye teman te kenyangki. So now once we come to know about him, we need to love him. Hüyangpoi aope teman mepu ünu iye poiye wün yahpei, aope teman mepu üshei iye yah te yahpei, hatüo hipak me teman-e iye kenpu shingpu phei jam she teman-e ite kalak wongpong. Remember 1 John 4:19. Tüokhei tüoma hipak phei me nange hatüo 1 John üpong 4:19. 4:19 hatüo hipak phei me tai tao ya. We love because he loved us first. Tüokhei iye teman te kenyangki, hatüo kaiye teman-e ite kenpu. Relationship begin with God. Tüokhei hatüo hipak me, üne hatüo Kahwang phei relationship teman hatüo ükong wangyangki. When you love God, Aope nange Kahwang te kenya pei, you obey his words. Tüokhei aope nange Kahwang te kenpu pei jamshe nange Kahwang ngao jaihupu wangnang. When you obey his word, Aope nange Kahwang ngao jaipu ükong wangya pei, you will see your life day by day transforming. Nange aope Kahwang ngao jaine ükong wangya pei, nyih jaipu me, ya jaipu me nange üyin lei jaipu nange ngeklak. You will be no more same person. Hüyange nange aope Kahwang yahya pei, aope nange Kahwang ngao jaiya pei, nang üyin-e aope ülangpa yaphan te yeyeklak. God is delivering you, my dear brother and sister, from your bondage of the sin. Tüokhei Kahwange numan te inangpu, nang üyin hatüo me, nang te sha ngohpu ünu lungsa. Let turn to God. Tüokhei hatüo ange tüoyange Kahwang shishao te pei ha. Love God. Hüyange Kahwang te ken ha. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman pha. And we will be keep sharing our videos. You can share to others, those who have need. Tüokhei teman-e temi te shao yelakpe Kahwang ngao me pong jai tamlak. Hüyange aoyin yaha me imei me to hei nyai ngohnangki hatüo Kahwang ngao kaiye nange pong tamtüoh. Hatüo kaiye nang üyin moiheiman tamlak. So keep praying for us. We safely reach Lucknow and now we started ministry. We will be always live for you guys. Hüyange temi jing no hipak phei me yoppe jamkei teman-e shaaji temi nyoi jing te ngoi ngohnang, Lucknow te ngoi ngohnang, hüyange temi ministry ükong wang ngohnang. Tüokhei hatüo ministry jing no temi üyin jingne hipak phei me yoppe jam phao shepu hatüo ngao jaine tamnang. And soon we are going to put proper service, live services on our YouTube channel and the Facebook, and you can be come and be blessed. Hüyange mamshe temi hatüo kia YouTube me live me, üne jam Facebook me live, hatüo kia teman-e mamshe hatüo kia channel hüyange temi service wanglak ngohnang. Tüokhei temi jing no hipak phei me temi phei join ne mengkei hatüo kaiye nang üyin no teman no moilan no moiheiman tüolak jingne. Let may God bless all of us. Tüokhei moilan tangme Kahwange moiheimanpu yahlak jingne teman-e ngangnga. Amen. Amen.